Bosi 2024 June tal, sal 7 nching sal 9 jora, Yapri Baptist chrai mthoh ni 18 borsi brom kthumlaimo panda khathoi yag ha, Warong khathoinai mthoh wo. Bo kthumlaimo wo narwai houhgra ong ye maiyag singphai ha, YBA ni secretary pastor Tridip Sangma, YBA ni mission secretary pastor Sanjib Reang, Yapri Academy School secretary pastor Monerjoi Reang, akhe Bible phrungnai YBA assistant secretary pastor Ruponjoi Reang bai Seva Bharat district coordinator Mister Chungkrungha Reang pho bo kthumlaimo wo tongsoingphai ha. Phathar ni narwai phai ye maiyag phai ha Raima Sorma Baptist circle ni chrai mthoh ni tuiphang rao. Bo panda wo kauma lakhuh yagmo khe, mti kautma bsong songha mtang tang sning ni poila ma no lakhuh yag ha. Yapri Baptist Association ni tol wo tongnai mthoh boi ni delegate horkthu bai waiklái dalao ye 253 kthumlai ha. Bo panda ni bsing deing yo gbangma buskang ni haba tangkhohnai rao no sakhouhlai ye, choungsohlai ye, thir khelai yag ha. Bo panda ni bsing deing yo gbangma batailaimung khathoi yagphi ha. Abo rao khe solo rchahmung, group rchahmung, group song batailaimung, Bible verse recitation, Bible verse batailaimung, Bible quiz batailaimung, akhe bsamung batailaimung. Bo batailai thing yo kplái ongnai rao khe solo rchahmung ni first Maisouhti Reang, Doingkati ni, second Ismail Reang, Doingkati ni, third Sasrangti Reang, Doingkati ni. Group song ni kplái ongnai rao khe first Doingkati Baptist chrai mthoh, second Kathalia Baptist chrai mthoh, third Hachuhpara Baptist chrai mthoh. Bible memory verse competition ni kplái ongnai rao khe first Doingkati Baptist chrai mthoh, second Kathalia Baptist chrai mthoh, third Taukhoma Baptist chrai mthoh. Bible quiz competition ni kplái ongnai rao khe first Taukhoma Baptist chrai mthoh, second Purbo Monu Baptist chrai mthoh, third Kathalia Baptist chrai mthoh. Dance are khe ba bsamung batailai thing ni kplái ongnai rao khe first Kathalia chrai mthoh, second Taukhoma Baptist chrai mthoh, third Hachuhpara Baptist chrai mthoh. Bodei kheno moha khaukchumo kroi bai khe ye bo saltham ni kthumlaimo panda no joto suh jora mtang rao suhkplung khe khepai ye Yapri Baptist chrai mthoh ni president Evangelist Pitor Reang bai secretary Mister Alisa Reang joto no khakchangmo kau samo bai khe joto panda ni ksolaipai ha. Bodei nangmo kautma khnaya no khna yag nai, siya no si yag nai ni baoh ye choya ye krungphlai tong di chini Smai TV YouTube channel bai. Jeba khupo no, jeba kautma rao bo chini Smai TV ni deing yo kasari ni mchu khe, phnuh ni mchu nang mi ong khe, bo screen wo contact number ri ye toingmo bai nrao krunglai mai nai. Jeba ni kautma pho Smai TV khakchang ye yachaoh sa ou, joto no khakchang ha.